Mii dash imaa ani-dazhindamaan i'iw isa gii-midewid awiya, ozhiitaa'ind azhigwa wii-maajaa'ind, mii imaa a'aw miskobii'ind imaa onowaang, naa go biinish gaye iwidi naawigatigong miskobii'ind, mii i'iw eni-doodawind a'aw isa gii-midewid. Mii dash gaye imaa wii-ni-dazhindamaan gaye, gaawiin da-ginigisijigaadesinoon imaa a'aw Chimookomaan gaye ezhitwaad, naa gaye imaa Anishinaabe maajaa'ind. Ishke aaningodinong iko azhigwa niwaabamaag iniw bi-biindigewaad aanind ingiw Anishinaabeg eni-biizikawaawaad iniw aazhideyaatigoon. Mii imaa ani-wiindamawagwaa da-gaanaawaad, biinjina imaa da-asaawaad. Gegoo imaa i'iw wayaabishkiiwed akeyaa gaa-izhi-miinigoozid imaa indaa-dagosidoosiimin, mii i'iw ge-wanishkwe'igopan a'aw Anishinaabe, ge-ni-bitaakoshkangiban gegoo dash iwidi da-ni-izhaasig iniw gidinawemaaganinaanig iwidi ezhaad, ezhaawaad. Naa go gaye mii imaa enagwaa gaye ani-gagaanzomagwaa imaa da-bi-dagoshimoonowaad i'iw 10-diba'iganek eni-wiinjigaadeg iw apii waa-ni-maajitaang wii-maajaa'ind a'aw weni'ind. Ishke ingiw akiwenziiyibaneg gaa-ikidowaad, geget ojaanimiziwag wii-ni-maajaawaad ingiw isa gidanishinaabeminaanig iw apii wani'indwaa, inendaagoziwaad da-ni-aanjikiiwaad. Naa go gaye imaa eni-waawiindamawag, eni-waawiindamaageng gaye a'aw isa a'aw gendidaawizid a'aw biindaakoojigan, asemaa imaa achigaazod imaa oninjiiwaang. Mii dash i'iw naanan dasing bakwenigaazod a'aw gendidaawizid a'aw asemaa, mii imaa niswi imaa achigaazonid imaa i'iw iwidi akeyaa ezhi-minwiid nebaad a'aw Anishinaabe. Naa gaye iwidi niizh achigaazowan iniw obiindaakoojiganan, mii imaa naanan dasing achigaazonid iniw obiindaakoojiganan a'aw Anishinaabe. Ishke dash imaa ani-bima'adood i'iw miikanens, mii imaa eni-waabamaad iniw manidoon imaa eni-ayaanid jiigayi'ii i'iw miikanens ge-ni-bima'adood. Ishke dash iwidi ani-dagoshimoonod iwidi ishkweyi'ii, mii dash iwidi da-ni-oditang i'iw ziibi iwidi eyaamagak. Ishke dash gizhiijiwan i'iw ziibi, gaawiin da-gashkitoosiin awiya da-ni-aazhogepan. Ishke dash imaa inaabid a'aw enendaagozid da-ni-aanjikiid, mii imaa waabamaad imaa iniw manidoon imaa zhingishininid imaa ziibiing. Gaawiin bizaanishinziiwan, mii go enaabogadebinening i'iw ziibi. Mii dash imaa ani-wiindamawind, ishke mii imaa da-ni-waabandaman a'aw Anishinaabe geyaabi eni-aabaji'aad iniw odasemaan eni-naadamaagoowizid. Ishke mii imaa eni-wiindamawind da-mamaad iniw asemaan eshkosenid imaa oninjiing, da-atamawaad iniw manidoon, mii dash i'iw ezhichiged. Mii imaa bizaanishing, bagidinik dash imaa weweni ani-aazhogeyan i'iw ziibi. Ishke dash iwidi ani-aazhogeyan i'iw ziibi, mii iwidi besho ani-dagoshimoonoyan ayaawaad ingiw gidinawemaaganinaanig. Gidebaabandaan iwidi oodetoowaad. Mii dash iw apii gaye eni-wiindamawind. Ishke azhigwa mii iko enind awiya azhigwa inendaagozid iwidi da-ni-izhaad, gego aabanaabiken. Ishke gii-aabanaabiyamban, gidaa-gii-waabamaa ezhi-zeginaagozid a'aw manidoo imaa bagidinik imaa da-ni-aazhogeyan i'iw ziibi. Ishke wiin dash iwidi gii-ni-aazhoged awiya, gaawiin da-gashkitoosiin da-bi-azhegiiwed. Mii dash imaa iko ani-wiindamawagwaa, "Gego babaamendangen i'iw, mikwendan ezhi-onaajiwang iwidi eni-izhaayan. Booch gaye da-ni-odaapinaman, da-ni-mamooyan weweni gaa-inaakonigewaad ingiw Mide-manidoog sa apii gii-inendaagoziyan apii da-ni-aanjikiiyan." Mii dash imaa ani-gabe-wiindamawind dash iwidi gakina waa-waabandang azhigwa iwidi ani-aazhoged o'ow ziibi, mii iwidi ani-naazikang iwidi gidinawemaaganinaanig ayaawaad, mii go miinawaa ani-bima'adood o'ow miikanens a'aw manidoo gaa-ozhitood. Ishke dash mii imaa azhigwa besho iwidi ani-dagoshimoonoyan, gidaa-waabamaag nebowa ingiw akiwenziiyag, gibi-nagishkaagoog. Bi-noondaagoziwag naa gaye bi-madwesimaawaan iniw zhiishiigwanan. Gego babaamenimaaken ingiw, mii go izhi-gwayak iwidi ani-izhaan. Ishke dash iwidi azhigwa ani-dagoshimoonoyan, mii iwidi da-ni-biindiganigooyan i'iw chi-wiigiwaam iwidi ayaamagak. Geget onaajiwan imaa biindig, mii go imaa ani-agoojinowaad ingiw miigisag biindig. Naa-go gaye imaa manidoo ayaa weweni genawenimik, naa gaye iniw odooshkaabewisiman odayaawaan. Ishke dash mii imaa niiyo-giizhik da-ganawenimigooyan. Ishke dash ingiw akiwenziiyibaneg gaa-ikidowaad, bakaan inendaagwadini wiinawaa ogiizhigadomiwaa iwidi. Mii go aabiding bapasangwaabing, mii iw ekwaamagadinig wiinawaa ogiizhigadomiwaa. Ishke dash azhigwa niiyo-giizhigak wiinawaa ogiizhigadomiwaa iwidi, mii dash a'aw manidoo imaa eyaad imaa wiigiwaaming izhi-wiindamawaad iniw odooshkaabewisiman, "Daga babaa-wiindamaw imaa eyaajig, bi-dagoshin bezhig iniw odinawemaaganiwaan." Mii dash geget babaa-wiindamaagewaad. Mii dash imaa ani-wiindamawag, "Mii dash imaa apii da-ni-bagidinigooyan i'iw chi-wiigiwaam, mii dash imaa da-ni-waawaabamadwaa ingiw gidinawemaaganag gaa-minjinaweziyan gegiin. Mii go izhi-biijibatoowaad naa-go gaye izhi-noondaagoziwaad ezhi-minwendamowaad waabamikwaa. Ishke dash mii ingiw gidinawemaaganag imaa asemaan naa wiisiniwin da-atoowaad, mii dash bijiinag iwidi apagizigaadeg naa gaye jaagizigaadeg. Azhigwa iwidi ani-dagoshimoonagak, mii iwidi da-ni-wiidoopamadwaa ingiw gidinawemaaganag iwidi eyaajig. Ani-giizhi-wiidoopamadwaa, mii dash iwidi da-ni-wiij'ayaawadwaa." Mii dash imaa ani-wiindamawag, "Ishke geget onaajiwan iwidi eni-izhaayan. Gaawiin gegoo wiiyagasenh ayaamagasinoon iwidi. Biinish gakina a'aw Anishinaabe gaa-ni-inwewizid enakamigizid, mii iw enakamigiziwaad iwidi. Geget minawaanigwad, minawaanigozi iwidi eni-izhaayan." Mii dash imaa ani-wiindamawag mii imaa ani-giizhiikamaan i'iw gaagiigidowin imaa gaa-achigaadeg. Ishke moozhag a'aw asemaa iwidi nigii-apagizondamawaa a'aw manidoo, a'aw gakina ani-zhawendang giishpin imaa gegoo gii-ni-waniikeyaang, gii-ni-wani-webinigeyaang, mii a'aw Mide-manidoo. Mii iwidi iko weweni gidaa-naadamaagowiz da-ni-dagoshimoonoyan iwidi. Mii dash o'ow izhinikaazowin ge-ni-aabajitooyan. Ishke dash o'ow Waasigwan, mii iwidi ge-inenimikwaa ingiw manidoog biinish gaye gidinawemaaganag. Mii dash imaa ani-giizhiikamaan o'ow gaagiigidowin.